ГӀалгӀай къаман юкъе цӀихеза къонахий хиннаб даьхе бахьан шоай са а, хьинар а кхо ца деш. Царех цаӀ хиннав Зязикнаькъан Байсолта Идрис. Халача хана мехка хьалха а ваьнна, чоалхане дукъ шийна дӀатӀаийца, къаман кхоане дагайоаллаш къахьийгад цо. 20-ча бӀаьшерашка цо кулгалдеча юкъа ГӀалгӀайче хьалха лаьттай вахара дукхача оагӀорахьа, дешар доаржадеча, культура дегӀайоалаеча, наьха хьал-таро тоадеча, ерригача Даькъастен халкъашта юкъе. Заман хувцамаш юкъедоала хала ха хиннай цунга дарж кхаьчар. ТӀемо йита керда човнаш йолаш, къаьнара Ӏаьдал дийха, кердара лерттӀа дӀачӀоагӀдаллалца, къонача зӀамсага меттел дикка ханча кхаьчача къонахчоа бехктокхаме чоалхане декхар хиннад мехка доал дӀатӀаийца хьалха оттар. Ну, Идрис Байсултанович Зязиков даьча хӀамах, леладаьча хӀамах селхане а, тахане а, кхоане а лоац цо. Тахан а актуальни долаш хӀамаш да цо цу хана айдаь хӀамаш а, из дийгӀийтараш а, дӀадоладаь дисараш а. Цудухьа кхоане а юкъе йода цига. А вообще Идриса денал долаш, яхь йолаш, ший къам дезаш саг хиннав, дукха хӀама даьд, дукха хӀама де лаьрхӀа вар-кх, духьал отташ вар, мел воккха хьаким ма ца хилара, Сталин яхар, не просто хьаким, наха фуннагӀа, моллагӀа Ӏазап тӀаоттадеш саг вар, цхьаккха хӀаманна юха ца хьожаш. Цунна духьал отта денал долаш вар, духьал отташ вар. Ший яхар а, ший къаман дезар, ший къаман пайда болаш дар чакхдаккха. Иштта чӀоагӀа саг вар Идрис Байсултанович Зязиков. Вайна ма харра, укх шера 21-ча январе 124 шу доал Зязиков Байсолта Идрис ваь. Из зӀамига волча хана денз цун хьехараш, цун школе хьехараш, цун ший да Байсолт хиннав, учитель ма хиннавий из, учитель болх беш, цун хьехараш цун да хиннав. 1924-ча шера вай гӀалгӀай Ингушский автономный область хьахилчул тӀехьагӀа цун кулгалхо оттаву Идрис Байсултанович. Из ше хьаоттаваьча хана денз ший къаман воӀ волаш, ший къаман бала болаш, дог лазаш ший болх беш хьавенав из, хӀана аьлча, цо хьабаь долаш дола хӀама тахан вай, вай тахан тӀехьа вай таханарча наха тӀехьа вай накъадоалаш, тӀехьленна йолаш дукха хӀама даьд цо. Промышленный предприятеш хиннай, вот вай статистика хьаийцача, за годы существования Ингушской автономной области оал вай, 10–15 предприятие, промышленное предприятие яхар вай къаман доккха хӀама хиннад из цу хана. Цул совгӀа педагогический техникум хиннай хьаяь, аграрный техникум я вай, хӀанз тахан йолаш ма я вай из аграрный техникум, Бурокала сельскохозяйственный техникум оал вай, колледж оал вай цунах. ТӀаккха эггара хьалха кепа теха газет арадаьннад, «Сердало» газет, вай юкъара къаман газет. Цул совгӀа сона ара лоадаьр театр, то есть дукха тахан основа мел йолаш дола хӀама дийцад цо, именно цу итт шера хьадаьд аьнна ала йиш йолаш да. Зязикнаькъан Байсолта Идрис ваьв 1896-ча шера январь бетта 21-ча дийнахьа Бурокала. Цун да Байсолт хьалхара хьехархоех цаӀ хиннав. 1868-ча шера февраль бетта ГӀалгӀай мехка духхьашха хьайийллача ишколе болх баьб цо. 7 шу даьлча цига деша ваха хиннав хургвола къаман кулгалхо. Цул тӀехьагӀа Буро тӀа дийшад цо, хьалхара реальни училище йоаккхаш. 1914-ча шера дӀахо деша вода Идрис Москве юртбоахама институте. Бакъда из дӀачакхъяккхалехь, революци а яле, дешар дита дезаш хул. Цигара цӀа а ваьй, Къулбаседа Кавказерча юкъарча политически къахьегама юкъе воал из. Дунен Ӏилма дийша Идрис цӀагӀа эшаш хиннав. Овсаре дакъа лоац цо керда Ӏаьдал доаккхача а, из дӀачӀоагӀдеча а. 1917-ча шера Идрис Байсултанович Зязиков цӀавера Москве дешар дита. Укхаза, вообще России революци йоаккхаяр из. ЦӀавена, укхаза болча, хьалха баьнна лелача, гӀалгӀай къаман яхь йолаш бола нахах дӀа а кхийтта, царца цхьана болх бе волавелар. Кхаь шера, вайна ма харра, тӀом а лаьттар укхаза, дукха къа а хьийгар, агӀар а хьийгар, вообще къаманца хьийгар, советски власть оттае гӀерташ. Окончательно видео 1920-ча шера этта яьлар советски власть. Цул тӀехьагӀа Горский республика образоваться дир, цу юкъе яхар ГӀалгӀай округа. ТӀаккха цу юкъе болаш уже ответственни болх беш хилар Идрис. В 24-м году, 1924-ча шера, из Горский республика ехача, дӀакъаьстар, цу юкъера хьаяьлар вай Ингушский автономный область. Цул тӀехьагӀа Идриса хьалхара секретарь хилар обком партии. Цо 5 шера болх бир цу вай автономной областе кулгалхо волаш. Цу шера дукхача хӀамана аьттув хилар, гӀалгӀай аьттув хилар яхар фу яхилга да, аьттув хьабир развитие промышленности, культуры, образования, здравоохранения, кхыча йолча гӀулакхашта дукха пайда болаш хӀама дий вӀаштӀехьадаьлар. 1929-ча шера цу Зязиков баьча къовсамагӀа из Буро дӀайоаккхача хана. Деша вахийта аьнна, университет марксизма-ленинизма яхача вахийта аьнна, из укхазара дӀавахийтар. 1918-ча шера денз 1924-ча шера кхаччалца дукхача даржашка волаш къахьегаш хиннав Зязикнаькъан Идрис. Терский области революционни комитета доакъашхо, Наьсарен кхоачашдара комитета кулгалхо, Лоаман республика чурча гӀулакхий хьалхара халкъа комиссар, Лоаман республика ЦИК председатель, Лоаман области комитета бюро секретарь, иштта СССР ЦИК доакъашхо. Вай къаман гӀулакх тоаде гӀерташ къахьийгад Идрис. Дукха пайдане долаш, цу заман тахан дахаш долча вайна хьокхаме, вай вахаре накъадоалаш хӀамаш юхедитад. Ӏаьдала балхах дика ше кхеташ хиларга хьежжа, къаман хьалха лаьттача турпалхочо. Дукха хӀама даьд цо. Но цу юкъа уже, вайна ма харра, Буро вай столица хиларга хьежжа, хӀирий столица ма хиннай вай Буро. ТӀаккха цу хана уже хьаэттад уж хаттараш, из цхьан когадаьккха дезаш, цу столица вай лоалахошта дӀаелла безам болаш, вай центрера дукха къахьегаш, цу деша дукха нах хиннаб, тӀаккха лаьтта вопрос хиннад, из столица царна дӀалуш, вай гӀалгӀай, нохчий къам вӀашагӀтоха безам болаш дукха вопросаш лаьттад цигача. Уже 1927-ча шера денз из политика дӀайодаш, из болх хьабеш, центрера хьабоагӀаш хиннаб. Кулгалдеш волаш волча Идриса ховш хиннад цар леладеш бола никъ, тӀаккха Идрис, цун новкъостий духьал хиннаб цу гӀулакха. Вай гӀалгӀай, нохчий вӀашагӀтохара. Из вай яхац, что гӀалгӀай, нохчий ца безаш я из, цунах хӀама да аьнна. Просто ший паччахьалкхе хилча дика хеташ, ший къаман сий хьалдаьлча дика хеташ, ше хьаболабаь никъ дӀачакхбаьлча дика хеташ хиннав Идрис. Ше чӀоагӀа балха тӀера саг хиннав из, болх беш хиннав, ший къам дукха дезаш хиннав. ТӀаккха тесса, ладам боацаш болх беча наха раьза хиннавац из чӀоагӀа. Ший къаман вале, кхыча къаман бале, цу наха чӀоагӀа тӀахьожам лоаттабеш хиннаб цо. ТӀаккха ше раьза боацаш бола нах выявлять беш, иштта юстарбоахаш, иштта белхаш леладаьд цо. ХӀана аьлча из кхетаде ловш хӀама да, хӀана аьлча, из ший бакъонца, ший дог лазаш болх беш вола саги, из талмаца болх беш вола саги цхьатарра ма хул, тӀаккха вай республика хьакхелла хӀаьта къона республика хиннай, вернее, область хиннай, тӀаккха цигача дукха хьадеш латташ хаттараш хиннад, хьадеш хӀамаш хиннад, тӀаккха дог лазаш боацаш бола нах юстарбоахаш хиннаб цо, шийна ма вӀаштӀехьадоалача тайпара. Аз яздаьча книжкашта юкъе хьалхардар да арадаьнна 1996 шера. «Жизнь, отданная народу» яхаш да, из доккха доацаш книжка да. Цу тӀа цхьа сихвенна арадаккха хьежар со, из гуръяь материал, цхьа актуальность оал-кх из, из йохар кхераш. ТӀаккха из арадаьлча, дукхагӀа цига яр, цу тӀа йола материал я, вон Идриса выступленеш я, цхьа йоккха выступление я на пленуме бюро Северо-Кавказского крайкома партии. Цу яхь йолаш даькъа мел я, цу мел чӀоагӀа ма са хилара, шийна хеташ дар дӀаалар я, хьакимо хьалха къамаьл ма дой, доклад ма йой, укхо прениях выступать деча хана, цо даь доклад, цу тӀара шийна харцахьа хеташ дола хӀамаш, ер харц да, ер нийса да, ер оаха иштта леладу, ер иштта леладе деза яхаш, ший мнение дӀа а оалаш, хинна къамаьл да дукхагӀдарца цу хьалха арадаьннача. 1999-ча шера арадаьлар шоллагӀа книжка. Ну, из хьалдаьнна книжка кӀезига дарбота де арадаьнна ма дацар. ТӀаккха уйла йир аз цун 110 шу доалача хана книжка язде аьнна. Сайна мел йола материал хьагулъяь, яздир «Яркий пример служения народу» яхаш книжка. Цу тӀа цо баь болх, цо дӀахьийха яхь, цо хьахьийха вайна пример, цу хана цо даьккха орца, цу хана цо духьалваьнна, бокъо йоацаш дола хӀамаш, как член партии бокъо йоацаш дола хӀамаш, устав нарушать деш, болх бир цо. Укх вай областе дӀалелаш мел вола саг хьалгӀоттавеш, съездаш еш, совещанеш еш, пленумаш еш, нах вӀашагӀбетталуш просто, дукха къахьийгар, из къахьегар бахьан долаш, декабре цу 1928-ча шера из решени отменить дир. Ший балхашта волча хана Зязикнаькъан Идрис къеча мискача наьха бокъо лораяьй, вӀаштӀехьа ма доалла, тӀехьленна дикагӀа хургдар хоржа а хоржаш. Советий Ӏаьдал эттача хьалхарча шерашка кӀезига-дукха наьха хьалтаро тоадала доладеннад мискача наха дӀадийкъа хинна лаьтташ. Цхьабакъда уж лаьтташ дийкъа дукха ха ялалехь, 1930-ча шерашка колхозаш яхка йолайича, классови къовсам болабеннаб кхычахьа мо вай мехка а. ГӀалгӀай Ӏадат, лаьттанцара чам дика бовзача Идриса шийна тарлуча боарама мискача наха зе ца далийта къахьийгад. ХӀаьта цу чоалханеча замах харцон низ котбоалаш ханаш яьхкай, доацар юкъе а дехкаш, бехк боацачарга Ӏазап кхаьчад. Цу зулама чархо гӀалгӀай сий дола воӀ лаьцав. Зязикнаькъан Идриса шийна хьатӀаийца декхар дизза духьош хинналга, халонашта духьал отта хьаькъал, денал долаш саг хилар белгалдеш дукха масалаш да. Цун вахара наькъаш тохкаш книжкаш яздаьд Чахкнаькъан СаӀида, Янднаькъан Ӏазиза. Аз дӀаволалуча хана аьлар, Идрис Бейсултанович яхь йолаш, денал долаш, ший къаман дог лазаш саг вар, къаман хӀама ца алийта, сагах хӀама ца алийта гӀалгӀай, дукха хӀама дергдолаш вар, дукха хӀама да а даьд. Дийша ухташ, 10 моттиг ма ца елча, 20 моттиг еза тхона яхаш, къахьийгад. Къаман духьа болат санна чӀоагӀа латташ вола Зязикнаькъан Идрис ца везараш хиннаб лакхача даржашка багӀаш. Цу бӀеха уйла йолча наха политически хьал кегадаьча юстара ваьккхав из, къаман оагӀув хинна латтаргвоацаш. Марксизм-ленинизм курсашка деша вахийта веза аьнна, Москве дӀа а хьожаваь, цул тӀехьагӀа боаца бехк ӀотӀабилла чувеллав Идрис, топаш тоха суд яь. ТӀехьагӀа чувола 10 шу ха тохаш хийцад оттадаь хинна таӀазар. ХӀаьта 1938-ча шера июль бетта 5-ча дийнахьа Шолжа-ГӀалий тӀарча набахта кхелхав гӀалгӀай къаман эздий воӀ, визза вола мехкахонча Зязикнаькъан Бейсолта Идрис. Бакъда, наьха дегашкара ваккха мегаргдац царна из, цун сийлахьа цӀи яхаш я, яхаргья гӀалгӀай къам дийна мел да. Зязиков Идрисас, цунца хиннача новкъостий дукха хӀамаш хьахьийхад вайна. Хаттар дар Ӏа денна эггара хьалха вай дӀадолалуча хана, тахан кхоана, селхан тахан кхоана яхаш. Цу кхоанена тахан вайна хьаэца дезаш, дӀадахьа дезаш хӀамаш дитад, Идрисо дитад, Зязиковца цунца хиннача цу новкъосташа дитад. ХӀанз вай хьатӀабоагӀаш бола кегий нах хьаькъал долаш, денал долаш, яхь йолаш ба, царна из дӀахайча цо леладаь хӀамаш, ну, царна цхьаболчарна хов аьнна хет сона. Но дикка дӀахайча, уж вай кхоане я, вай хьакимаш хила безаш ба, вайл хьалха баьнна баха безаш ба, вайна ца хила мег, но вайна тӀехьа боагӀачарна хьалха баьнна дӀабаха безаш ба. Цар уж хӀамаш хьалаайдаь, дӀахо дӀахьоргда аьнна хет сона, из дика хӀамаш цу хана доладаь, чакхдаккха вӀаштӀехьа ца доалаш, укхазара дӀавахийтарна, низ ца хиларна диса хӀамаш. Уж чакхдоаккхаргда аьнна хет сона, укх тӀа хьатӀабоагӀача кегий нах. Дукха ба, арахьа дешаш ба, укх вай чухьнахьа дешаш ба. Сона цхьайолча хана, мотт цхьацца телевизора чу зӀамсага къамаьл деча хана, сий хьаькъал долаш хиннав. Ӏа дика аз цунга ладийгӀача, яри эхь хет сона, цунна ховш дола ах сайна ца хар. Ах ца харна фуд, таханара латташ дола хьал, таханара латташ йола ситуаци оал-кх цунах, развитие, из хьаийцача, уж дукха, из молодёжь дукха гаьна яьннай сол. ТӀаккха царна аьттув хилар пожелание я са, и цу хьалха лийнначар чакхдаккха безам болаш, вайна де дика дола долаш, из де безам болаш, вӀаштӀехьа ца доагӀаш диса хӀамаш, уж хӀамаш чакхдаха. Тахан Зязикнаькъан Идриса цӀи лелаеш юрт, ишкол, урамаш я, театрашка спектаклаш оттаю, цун вахара наькъаш довзийташ, дукха гойтамаш дӀакхухь мехктохкама музея болхлоша. ЧӀоагӀа лоархӀаме хӀама да из, къаман турпалаш, цар сийдола гӀулакхаш гаргагӀа довзийтар. Вай гӀалгӀай къаман автономи хьаеш, вай керттера лаьтта, вай лардан лаьтта Зязиков Байсолта Идриса, дий хьона, лаьца вай мехктохкама музее йоккха выставка я. Аз аргдар, дий хьона, ер музей хьакхоллача хана, 1972-ча шера, дий хьона, ер музей хьайолаеча хана, фондашка укх музея материалаш яр. Уж дагайоагӀа сона. Уж музея материалаш цу хана, дий хьона, керттера лоаттайта царкхаш, вайна дага ма доагӀий, боккхагӀчарна, из тема, дий хьона, хьоаяйташ дацар вайга, гӀалгӀай къаманга. ТӀаккха вай мохк хьавӀашагӀбелла юха, вай республика хьаяьчул тӀехьагӀа, хӀанз цунах лаьца портреташ а, цунах лаьца материал, вай героев яхаш йола зал а да-кх вай цох. Чу-чу латтар хьаькхай Идрис Зязиков. ТӀаккха аз фу аргдар аьлча, хӀанз тахан дукха ха йоаццаш, дий хьона, из чӀоагӀа эздийча тайпан саг ва, семья йолаш саг хиннав. Цун да Байсолт вай гӀалгӀай Ӏилма тохкаш лаьтта саг вар. ТӀаккха цун сесаг хиннай яьрача Хантагнаькъан. Цун офицера йоӀ йолаш саг хиннай, Жанетта яхаш. ХӀанз дукха ха йоаццаш Лида Хантыгова, цун кхоачара гаргара саг хьаена, хьал Подмосковье яхаш. Цо кӀезиг-дукха материалаш хьалуш, тха архивера материалаш хьалъайъяь, чӀоагӀа йоккха, дий хьона, выставка оттаяьй хӀанз тахан вай мехктохкама укх чу музее. ТӀаккха аз деза цун дукха ха йола материал мишта я, из мала саг хиннав аьнна хьахьокхаш. 1924-ча шера хьайолаяь, 1934-ча шера кхаччалца я вай гӀалгӀай паччахьалкхен, да-кх вай Ингушски автономи лаьтта. Из дӀа ма яккха яхаш, вай Ӏаьдала духьал лаьтта, из вай автономи юха ца яйташ. Цунах мара, дий хьона, кхы цунга ала хӀама доацаш, иштта керттера лаьтта саг вар ер. ТӀаккха из бахьан долаш репрессировать даь, из, уж дӀа а баьха, цунца гонахьа лаьтта, цун паччахьалкхен керттера лаьтта вай гӀалгӀай къаман къонгаш а да-кх вай царех тахан. Уж, дий хьона, бохабеш, уж балхара дӀа а бохаш, иштта, дий хьона, дӀайолаяь. Из моттиг хинна-хинна, из даьчул тӀехьагӀа тахан вайна дагалатта безаш я, тахан вайна бовза безаш я, вай хьалкхувш латта тӀехьенна ха дезаш я, бовза безаш ба ер нах. ТӀаккха тахан дукха нах укх музее, дий хьона, из хӀама тохкаш а я, из цхьан хӀаманга хьажа гӀерташ а я, из бӀаргаго гӀерташ а я. Дукха дешархой, вай студенташ а, вай боккхагӀа бола нах а хьатӀаухаш, укх моттигага хьожаш из деш ба. Буро кӀалара номер цаӀ йола ишкол Зязикнаькъан Идриса цӀерах я, чӀоагӀа хоза керда хьалъяь гӀишло я из тахан. Хьехархой, дешархой доаккхал деш ба сийдола къаман воӀ шоай юртахо хиларах, цун цӀи ишкола яларах. Буро кӀалхара хьалхара номер цаӀ йолаш йола школа Зязиков Идриса цӀерах цӀи тилла я тха. ХӀанз укх деношка цун, из ваь ди дӀадаллалца, тхоай мероприятеш хьа классашка дӀахьу оаха. Начиная с первого класса, июль ялча хана, вокх классашка дӀакхаччалца. Цун вахара никъ бувцаш, цун тхьовра политически цо лелабаь никъ бувцаш, цо даь дика гӀулакхаш дувцаш, иштта уж мероприятеш дӀаяхь, дӀахьош я тха, дӀайолаяьй оаха, дӀаяхь аьнна. ХӀанз из ваь де дӀадаллалца уж мероприятеш укх школе хургдолаш я. Зязиков Идрис, ала йоаллаш са. Таханарча дийнахьа дукхача адамашта вовза-вовзаш, веза-везаш саг ва из. Ший даьй мехка дика воӀ ва из. Ну, тхона цӀаккха дегашка вицвала йиш йоацаш, тахан оаха тхоайча бераш дӀа а дувцаш, тхо доккхагӀдараш дӀадаьлча, зӀамагӀчар вокхарна дувцаш, иштта цун вахара никъ дӀагӀоргба аьнна хеташ я са, хӀана аьлча из вицвала йиш йолаш саг вац вай къаман хьета. Тхона ер школа хьаеча хана ши кхаъ хилар. Цхьа кхаъ бар ер керда школа хьаер. Школа хоза йиш йолаш шоашта бӀаргаяйнай. ШоллагӀа бола кхаъ бар хьона Зязиков Идриса хьона цӀерагӀъяр хилар. ХӀана аьлча Зязиков Идриса хьона вайнаьха къаман дукха хьона гӀулакхаш даь, хьажа гӀалгӀай къаман саг ва из. Берашта хьона дӀахьех, дӀадувц. Из мала хиннав, цо фу леладаьд а, из вай къаман мишта накъаваьннав а. Из визза къонах волаш гӀалгӀай мехка хьона дӀаваха саг ва. Дала цига чура моттиг даькъала йойла цун. Эггара хьалхара гӀалгӀай хьона республика руководитель хиннав из, цӀалата. ШоллагӀа хьона цхьаккха тайпара хьона гӀалгӀай мехка хӀама хьае ца тугаш вай даьгӀалга вайна ха ма хой, Чечено-Ингушский республика йолча хана. ХӀаьта а хьона, ший хьона низаца а, хьаькъалца а техникум яйтай цо, крепосте Ӏайла йола техникум. Дукха нах хьона накъаяьннай из. Дукха хьона специалисташ хиннаб цох хьа. Тахан а ба дика учреждени я из образовательный. Ший къаман хьона, ший къаман чӀоагӀа накъаваьнна саг ва. Оаха хьона классни часаш ду. Цох хетий? 31 января хьона цун день рождения долча хана цунна хетий хьона, сценкаш оттаю оаха. Дукха хьона, ма дукхача тайпара, тхоашта могача тайпара хьона берашка из дӀавувц оаха. Вай берашта хӀанз дӀахаьттача, Зязиков хьона Идрис Бийсултанович малув аьлча, укх школе из малув ца ховш бер дац. ХӀана аьлча тхо дерригаш хьона тхоаш доккхийдеш да тхо тхоай из хилара. Укх Буро кӀал хьона йоккха юрт ма йий ер, укх Буро кӀал хьона из хилара а, вахара а, из мо вола юртахо тхоай хилара а, тхо хьона чӀоагӀа хьона цунна хам беш да. Цудухьа хьона цох долаш дола хӀама, цох лаьца мел дола хӀама хьона, газет далар а, вешта хьона цун гаргара нах ма бахий укхаза дукха. Уж хьабийхе, царга вувцийте из хьа. Берашта хьона кхетаргдолча тайпара, берашта уж дуккхача хана денз дагадоагӀаргдолча тайпара, берашта из дӀадувца хьож тхо, цунах йолаш йола информаци. Со дешаш ягӀа Буро кӀалхарча номер 1 йолча школе. Тха школа Зязиков Бейсовта Идриса цӀерагӀа я. Аз доаккхал ду Зязиков Бейсовта Идрис тха юртахо хиларах. Из эггара хьалха вай республика кулг дилла хинна саг ва. Цо болх беча юкъах боккха пайда хьабаьннаб вай къаман. Алханчуртский канал тха юрта Ӏодилла, боккхачар дувцаш хезад сона, из канал из волча хана Ӏодилла да аьнна. Иштта цо болх беча юкъагӀа вай культура, вай образовани, доаккхал деш боккха пайда хьабоалаш хиннаб. 31-ча дийнахьа, январь бетта, Зязикнаькъан Бейсовта Идрис 124 шу дуз. Идрис халкъ, гӀалгӀай къаман веза воӀ волаш, хьаькъал долаш саг хиннав. Шака санна цӀена дог, уйла долаш саг хиннав. Зязикнаькъан Идриса сона цӀагӀарча дас, нанас а, школе хьадаьхкача хьехархоша а вувцаш хезав. Юкъерча дегӀара, шера белаш а долаш саг хиннав Зязикнаькъан Идрис. Цо наха вовзаш а, наха дукха а везаш саг хиннав из. Идрисах со фу ала ловра аьлча, кхы Идрис визза ший къаман воӀ хиннав. Дог лазаш ший къамах, талмаца цхьа хӀама ца деш, ший а, шийна йихерча новкъосташка а ца дайташ. Таханарча дийнахьа цун цӀи, сога хаьттача, хила дезача боараме латтац аьнна хет сона. ХӀана аьлча, цун доккха памятник доагӀар оттаде вай республике, как первому основоположнику нашего ингушской государственности. Иштта лерхӀам беш, тахан вай хьатӀайоагӀача къонача тӀехьенга а, цо лелабаь болх, цо даь хӀама а царна дӀа а хайташ, из болх лелабича дика хетар сона вай колледжашка, институташка. Идрис таханарча дийнахьа ший цӀи вай гӀалгӀай къаман юкъе дӀа белгалъяьккха йита цӀи, цӀи йита саг ва-кх из. Зязикнаькъан Идрис вахара наькъаш атта хинна деце, дукхача халонех чакхвала вийза вале а, гӀалгӀай къаман цӀаккха дицлуш доаца гӀулакхаш деттад цо. Цу моча наьха сий лакха лоаттаде Дала аьттув боаккхалба вай. ТӀехьа тӀайоагӀача хана къонача тӀехьен къаман яхь йолча къонгий цӀераш малх йоахаш, балхаш дӀадахьа Дала ницкъ, сакхетам лолба вайна.